Mui ekká gorí onoráre ót gorí dóm, duniyaiye hoóde, maincé hoóde, decór raza hóraf óile bóle decór manúic dec hóraf ói zagói. Héndilla óile tuñí ekká gorí báfi soó, añárár koumor ki hóraf óiye dé, añárár koum kiyólla hóraf ói giyé goi dé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asó mor báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála así. Aijja onorár muntu aiccé dé ekkán sual loiyaré aiccóm. Ei suallan zudi onorá báñgi di faijjó tákile súñço mikká dassé enam di zaiyum. Suallan no dóribar age onoráre kissú hotá hoóm, onorá hotáginóre cúndor gorí amól goríyaré fúno. Onorá endilla hoóde tákibou, uggúa iskúlor zudi mastor hóraf óiye dé tákile onorá hoóde fuain borbad zaibou goi. Uggúa modorosár moloi zudi hóraf óiye dé tákile dassé onorá hoóde fuain hóraf ói zaibou goi. Uggúa zudi cómazor moloi zudi hóraf óiye dé tákile onorá hoóde dórmo hóraf ói zaibou goi. Onorá hoóde góror zudi bouain hóraf óile gór hóraf ói zagói. Decór raza zudi hóraf óiye dé tákile dec borbad zagói. Onorá hoóde uggúa hárangor maá zudi uggúa mas foñsé ói tákile fura hárang foñsi zagói. Mor sual óilde enná na, añárár koum kiyólla endilla hóraf ói giyé goi, añáráttu ki hóraf óiye dé? Añárár koum kiyólla endilla hóraf ói giyé goi, añáráttu ki hóraf óiye dé? Yíanor juab hán zudi one sóthik goríyaré zudi di faijjó tákile dassé mor torfóttu súñço mikká ekká dé hádiyá dassé one faiba. Onorá soó, ziín néki mui hoiyóm híin dassé sóiyi né soó. Ar zudi sóiyi dé ói tákile mor ziyán néki sual asé, añárár koum kiyólla endilla hóraf ói giyé goi, añárár koumottú ki hóraf óiye dé? Añárár koumor ki hóraf óiye dé, yían dassé onoráttu juab hán diya foredde. Ar e bídiyoré onorá fottí zaga zaga dassé hámaka cíyar goríba. E bídiyo dassé bicí báfiyaré dassé onorár muntu ainnóm dé. Kissú báiyain dassé hoóde añárár koum kiyólla endilla ói giyé, añárár koum kiyólla endilla ói giyé goi. Tuñí dassé dhailok uín maro dé, ziín néki mui kissúttu hoói félaiyóm híin maro dé. Híin loiyaré dassé ziyán néki tuáñr sual asé, sual loiyaré dassé borabor gorí soó, tuñí dassé juab oré faiba. Mui ekká gorí onoráre ót gorí dóm, duniyaiye hoóde, maincé hoóde, decór raza hóraf óile bóle decór manúic dec hóraf ói zagói. Héndilla óile tuñí ekká gorí báfi soó, añárár koumor ki hóraf óiye dé, añárár koum kiyólla hóraf ói giyé goi dé. Héndilla óile one juab hánoré izili dassé niyala foribóu, holom loi leká no foribóu, toncá thuak gorá fán thuak gorá no foribóu. Asánor sáñte dassé solúcon faiba, ensár faiba. Buzí faijjó bóli acá gorómor. E bídiyo hámaka cíyar goríba dé yíano mui acá goróm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.